ขบวนการเกม ขบวนการลงงอร์เด้. เมาะ สกีนี่ เยาะขบวนการเมอะ? เยาะขบวนการศิลปะวรรณคดี. ยัดกุงเมอะ? ยัดกุงหลัก 10. สกี อะรายการแสดงวรรณคดีของกลวงกุง อะเตะเจิง แล้วก็วรรณคดีที่กลวงกุงนี้ แล้วก็อาจจี อะฮ้องเพลงแน่. จุดประสงค์หลักสกีนี่เมาะ ซึ่งนอแต่งเมอะ? แต่งบุญเกรอะ บุญเกรอะกุงหลัก 10 ก็ปีหนึ่งนี้เราก็แต่งนำพอสมควร เพราะว่าทางแขวงก็อยู่สมทบทางจอย ระยะ 10 ปลายมื้อนั่นแหละ อยู่จอยกุงหมู่กลางเมือง แต่งเมือง. ดามื้อสกีนี้ อันเยาะชมเยาะเที่ยวเด้อ มาแต่งเด้อ. ในวันนี้ดาเมืองไซเด้ แต่งนำเด้ แขวงอุดมไซเด้ วันที่เมอะ? นำอิยัดดาแขวงอิเลย ประมาณวันที่ 16 รอด 18 จีแต่งนำบริเวณหลัก 10 เพราะว่ามันเป็นของแขวง. แต่ว่านำกลาดอิก็แต่งนำ นำกีก็จีแต่งนำ เชิญชวน เบือนเด้ อะรายการเมอะแน่ แสดงดาแขวงนี่ เมาะเชิญกุง เชิญเมือง เชิญแขวง เชิญนักขับ นักลำ นักฮ้อง จะเมอะ? แต่ว่าดาแขวงอินี้ก็จีอะนักเติม นักฮ้อง นักฮ้องส่วนหลายก็จีเชิญยะดาเวียงรอด. ในงานนี้ก็จีอะการประกวดหนึ่ง แล้วประกวดนักฮ้อง นักฮ้องนี่จีเป็นวรรณคดีหนึ่ง ที่ว่าจีแข่งขันฮ้องเพลง แล้วแข่งขันเติม จีอะรางวัลที่ว่าจีมอบอันเดะ. แล้วก็วรรณคดีแล้วแม่นประกอบส่วนแต่ละกุง 22 กุง ยัดดากลวงแขวงอุดมไซกี แล้วก็จีอะเดินแบบ เดินแบบ ประกวดนางงามนี่ก็แม่นอันหนึ่ง ที่ว่าจีแสดงมื้ออันเกรอะนี่แหละ วันที่ 16 รอด 18. เมาะแล้วครับ มื้อสกีนี้ จีอันเบือนเดะ เยาะกุดดากลวงพิธี ดากลวงการเฉลิมฉลองเมาะเกรอะ ยัดหลัก 10 เดือน วันน้ำหม้อ แล้วก็วันแปลงใส่ ดามื้อสกีนี้ก็พอดีดากลวงพิธี ดากลวงการกะเกียม หรือว่ามากมื้อพอสมควรแล้ว. อันนี้ดาอบรมการดามื้อสกีนี้เบือนเดะ แห่ขบวนการต่างๆ ซึ่งยงมะตายแฮมอิเบือนในกะเกียมเดือนละกลุ่มหลัก 10. อันนี้กล่าวที่เบือนในพูดคุยดากลวงพิธีเปิด และก็อะรายการแสดงศิลปะวรรณคดีที่อะอยู่นี่ก็อะเล่นเกียม ก็อะเติม แล้วก็ฟ้อนศิลปะวรรณคดีที่สำคัญก็อะ เรื่องเล็กเรื่องวันที่สอดแสง ริดคองวัฒนธรรมกึมมุอิ รอบนี้ก็อะคือดองเพลง คุยนักร้องริดคองมันเยาะ ตรงนี้วิถีชีวิต หรือว่าการเล่นการตั้งหอย การกะเกียม การแสดงต่างๆ ในกลุ่มนี้ ดามื้อสกีนี้ จีอันเยาะบุบ เยาะกุญ เยาะแยงพิธี พิธีจีม่วนจีซื่นจีดอมในวันนี้ อันอิเยาะแยงพรอมเยาะ นี่เลย.